Hiôk kơkuh kơ đĭ đăng bơngai oei mơ̆ng ƀai pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei rim năr. Tơdrong pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma đơ̆ng lăm brŏ, hơdai hăm khul Ủy ban Cơ Đốc Giáo dục Tổng hội pơjing. Kơkuh kơ đĭ đăng lu bơngai mă mơ̆ng. Năr 'nâu bơ̆n gô pơwao hơdai ƀai pơhrăm đei kơ̆l ƀai: Wă kơ gơh hlôh dôm tơdrong gah bơhngol. Kiơ̆ kơ đơ̆ng hla bơar Kôrintô mă mônh, chăl 2, đơ̆ng trong 6 truh trong 16. Gah lu bơngai lui kơjăp bơih, inh bơtho mơ̆n kiơ̆ kơ tơdrong hơgei. Mă lei, ưh kơ sĭ kiơ̆ kơ tơdrong hơgei ala teh âu, dah kiơ̆ kơ lu ƀok pơgơ̆r ala teh âu ôh, yua kơ lu sư rai wă tôch bơih. Nhôn bơtho tơdrong Ƀok Kei-Dei, tơdrong mă Sư ưh tam mă tơbăt ăn kơ kon bơngai kơtơ̆ng. Tơdrong noh đơ̆ng blŭng a Ƀok Kei-Dei ưh tam mă pơjing plĕnh păng teh sơ̆, na Sư pơkă khan wă tơbăt ăn kơ lu bơngai lui bơ̆n băt tơdrong noh wă kơ bơ̆n chơt hiôk. Tơdrong noh lu bơngai pơgơ̆r ala teh âu, lu sư ưh kơ đei bu băt. Dah lu sư băt sơ̆, lei lu sư ưh kơ pơ̆ng pơlôch Kră Yang mơsêh tih tin tơ 'long pơglang ôh. Mă sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei kư̆m đei chih khan: Klong măt kon bơngai ưh kơ ƀôh, đon ưh kơ kơtơ̆ng, jơhngơ̆m đon kon bơngai ưh kơ đei tơchĕng iŏk. Tơdrong noh bơih Ƀok Kei-Dei hơmet ăn kơ lu bơngai mă 'mêm kơ Sư. Mă lei Ƀok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơbăt ăn kơ bơ̆n tơdrong noh. Yua kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng băt tôm tơdrong Ƀok Kei-Dei mă jrŭ dang yơ. Kon bơngai ưh kơ đei bu băt tôm tơdrong tơchĕng tơduă kon bơngai. Pôm tơ'ngla bơ̆n kơdih đĕch băt tôm tơdrong bơ̆n tơchĕng kơdih. Kư̆m thoi noh mơ̆n kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei bu băt tôm tơdrong tơchĕng Ƀok Kei-Dei ôh. Pôm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đĕch băt tôm tơdrong tơchĕng Ƀok Kei-Dei. Mă lei bơ̆n bơngai lui ưh kơ wă iŏk ôh tơdrong tơchĕng ala teh âu. Bơ̆n đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur tơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt tôm tơdrong Ƀok Kei-Dei pơkă khan wă ăn kơ bơ̆n. Tôm tơdrong bơtho ưh kơ sĭ nhôn pơhrăm đơ̆ng lu bơngai hơgei ala teh âu ôh. Nhôn pơhrăm đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho nhôn. Nhôn bơtho tơblơ̆ tơblang kiơ̆ kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho mơ̆n. Lu bơngai kiơ̆ kơ sĕch akar wă khan lu ưh kơ lui, lu sư ưh kơ iŏk ôh dôm tơdrong đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Yua kơ lu sư ưh kơ đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho. Na lu sư ưh kơ hlôh, lu sư lăng dôm tơdrong noh nhen lĕ tơdrong kơtul đĕch. Lu bơngai mă đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, lu sư hlôh băt tôm tơdrong trŏ glăi. Gah lu bơngai mă ưh kơ đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, lu sư ưh kơ hlôh minh tơdrong trŏ glăi gah lu bơ̆n thoi yơ. Mă sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei kư̆m đei chih khan: Dah bơngai bu hlôh băt tôm tơdrong Ƀok Kei-Dei, lei kuă kiơ bơtho Ƀok Kei-Dei dơ̆ng. Gah bơ̆n, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ bơ̆n hlôh tơdrong Yêsu Krist. Trong tơm ƀai pơhrăm 'nâu. Mă lei Ƀok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơbăt ăn kơ bơ̆n tơdrong noh. Yua kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng băt tôm tơdrong Ƀok Kei-Dei mă jrŭ dang yơ. Kôrintô mă mônh, chăl 2, trong 10. Nơ̆r jet tơchĕng pơwao. Ƀar tơdrong hơgei ayơ đei pơma ƀơm tơ âu hei? Tơdrong Ƀok Kei-Dei 'măn kơ bu, yua kơ kiơ? Ƀai pơhrăm 'nâu đei tơƀlŏk kơ bơ̆n tơdrong kiơ kơplah bơ̆n đŏk nơ̆r Kră Yang păng awih awăn kơ Sư? Kơkuh kơ đĭ đăng. Ƀok Pôl bơtho pơtrơp đơ̆ng rŏng kơ sư bơtho tơƀôh pơsĭt tơdrong khul lui pơlei Kôrintô tơklah dih băl noh, yua kơ đơ̆ng lu bơngai đei jơhngơ̆m kơdâu kiơ̆ kơ tơdrong hơgei kon bơngai ala teh. Đei ƀơ̆r đon pơma tăr, bơbăt, tơblang thoi âu thoi noh. Ƀok Pôl bơtho pơtrơp wơ̆t 'nâu, sư bơtho năm jrŭ hlom ƀiơ̆ dơ̆ng. Nhen thoi sư oei lŏng lê̆ kơđoh 'long wă ba lu bơngai lui ƀôh tơ hơliĕng sư tơ lăm noh, wă khan tơdrong tơm kăl noh. Lăm hla bơar Ƀok Kei-Dei bơ̆n lăng năr 'nâu kư̆m roi tơdrong hơgei kon bơngai ala teh âu tơplơ̆ hăm tơdrong hơgei Ƀok Kei-Dei. Lăm trong 6, Ƀok Pôl pơma pran khan bu gơh đei tơdrong hơgei Kră Yang noh. Hăm tơdrong hơgei Ƀok Kei-Dei 'nâu, lu bơngai pơgơ̆r lăm teh đak, lăm trong 8, lu bơngai arih kiơ̆ kơ sĕch akar wă, lăm trong 14, lu sư ưh kơ gơh hlôh ôh. Tơdrong hơgei Ƀok Kei-Dei noh Sư pôm 'măn ăn kơ lu bơngai mă 'mêm kơ Sư, lăm trong 9. 'Măn ăn kơ lu bơ̆n, lăm trong 7, trong 10. Rơđah hơđăl ngơngei noh, Sư 'măn ăn lu bơngai mă iŏk Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn jur tơ bơ̆n noh, lăm trong 12. Tơdrong hơgei 'Bok Kei-Dei 'nâu ưh kơ 'măn ăn lu bơngai mă gơnang tơdrong hơgei kon bơngai ôh. Yua kơ bơngai arih kiơ̆ kơ sĕch akar wă, noh lu sư ưh kơ gơh đei iŏk ôh dôm tơdrong đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Yua kơ lu bơngai ei lăng tơdrong hơgei đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng noh nhen thoi tơdrong kơtul, păng lu sư ưh kơ gơh hlôh, lăm trong 14. Ăp mă lu bơngai đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'mơ̆i, na gơh sơng iŏk tôm lu tơdrong gah bơhngol. Lu bơngai pơhrăm kiơ̆ Kră Yang kư̆m hlôi jet khan: Yua kơ kiơ Ih bơtho pơjuang ngăl? Kră Yang tơl: 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm băt gah tơdrong Sư wă pơgơ̆r kon bơngai thoi yơ, mă lei Sư ưh kơ ăn kơ lu bơngai tơpôl noh băt ôh. Lăm Mathiơ chăl 13, trong 10, trong 11. Lu bơngai iŏk Yang Sĭt wă khan Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Minh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, Yang Sĭt noh đĕch gơh bơtho tơ'bôh dôm nơ̆r sĭt noh kơ lu bơngai mă iŏk Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đĕch. Yôhan chăl 16, trong 13. Pôm lu bơngai mă iŏk Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đĕch gơh hlôh, băt kơnăl kơ dôm tơdrong sĭt gah bơhngol. Hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă bơ̆n lăng 'nâu hei, sư pơtôch hăm nơ̆r 'nâu: Dah bơngai bu hlôh băt tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei, lei kuă kơ kiơ bơtho 'Bok Kei-Dei dơ̆ng? Gah bơ̆n, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ bơ̆n hlôh tơdrong Yêsu Krist, lăm trong 16. Dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei 'nâu jrŭ hlơp dêh, lu bơngai lăm teh đak âu mă lu sư hơgei hĭ dang yơ, lu sư ưh kơ hlôh 'mơ̆i tơdrong 'Bok Kei-Dei jrŭ hlơp 'nâu. Mă lei, lu bơ̆n gơh hlôh tơdrong 'Bok Kei-Dei jrŭ hlơp noh, yua kơ bơ̆n đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho tơ'bôh ăn kơ bơ̆n. 'Bok Pêtrôs sư bơngai chreh jal chă ka đĕch. Sư ưh kơ đei hŏk arni lơ, ưh kơ đei tơdrong hlôh jrŭ, mă lei sư đei jơhngơ̆m tơdrong tơchĕng đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơchoh ăn kơ sư, wă kơ sư chih kơ thơ sư lăm Sơ̆p hla bơar pah 'nao, pơsư̆ pơioi đơ̆ng sơ̆ khơ̆ kơ dang ei truh tơ ning mônh ưh kơ lai yơ tôch. Păng sư kư̆m gơh bơtho kơ minh tơpôl bơngai pah pŭng rơbâu rơbâu 'nu mơ̆ng kơtơ̆ng sư bơtho noh, na rơbâu rơbâu 'nu bơngai lui hloi kơ Kră Yang đơ̆ng sư bơtho noh. Tơdrong noh đei đơ̆ng tơdrong hơgei 'Bok Kei-Dei tơ'ngla mă ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm jơhngơ̆m lu bơngai mă lui kơ Kră Yang Yêsu. Tơdah bơ̆n tam mă lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu, tam mă ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆r, bơtho tơ'bôh, lei bơ̆n ưh kơ gơh hlôh ôh tơdrong 'Bok Kei-Dei. Păng bơ̆n kơdih ưh kơ gơh arih trŏ thoi Kră Yang lăp đon. Mă khul lui kư̆m lei lăi mơ̆n, tơdah tam mă lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu, tam mă ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆r, bơtho tơ'bôh, lei ưh kơ gơh hlôh ôh tơdrong 'Bok Kei-Dei. Kư̆m ưh kơ gơh arih trŏ thoi Kră Yang lăp đon mơ̆n. Bĕ bơ̆n wang pôm jơhngơ̆m đon lăm tơdrong krao khan. Ơ Kră Yang Yêsu, inh bơnê kơ Ih hlôi ăn kơ inh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, wă kơ đơ̆ng đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông anhăk bơtho tơ'bôh na inh gơh hlôh dôm tơdrong gah bơhngol. Apinh Ih tơgŭm inh 'bônh kơ 'bôh băt tôm tơdrong Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho tơ'blŏk, wă kơ inh arih kiơ̆ thoi Ih lăp đon. Inh krao khan yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ đĭ đăng lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Bơ̆n dang ei hơtai arih, hơtai wih wăn kơ Kră Yang, hơtai jang dŏng khul bơngai lui hăm tơdrong hơgei đơ̆ng yơ? Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho tơ'bôh, chông anhăk rim năr. Sư lăng, Sư hơlen jrŭ hlom. Tơ'bôh pơdah dôm tơdrong 'Bă wă. Apinh Sư tơgŭm bơ̆n arih kiơ̆ kơ Sư wă, đei pŭn hiôk. Pŭn hiôk bơ̆n noh asong kơ đe dơ̆ng. Anăn 'Bă đei ư-ang pơchrang hơdah, đơ̆ng jê̆ truh tơ ataih, tơ jơ̆p tơring tơrang, jơ̆p jang kơ teh đak. 'Bai pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei năr 'nâu hlôi pơdơh. Kơkuh kơ đĭ đăng minh năr 'nao plơ̆ng đei pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang ăn. Athei pơhrăm nơ̆r Kră Yang rim năr kiơ̆ thoi tơdră 'nâu, păng roi tơbăt ăn kơ lơ bơngai nai wang pơhrăm. Pơkă tơ'bơ̆p dơ̆ng năr ning hăm lu bơngai mơ̆ng.